Tràth air madainn na Bliadhn' Ùir 1919, bha an Iolaire a' tighinn a-steach a Steòrnabhagh nuair a bhuail i air na Biastan Thoilm. Air bòrd bha faisg air 300 seòltairean, a' tighinn dhachaigh às dèidh ceithir bliadhna fada cruaidh anns a' chogadh. Bha còrr air 200 de na fir seo air am bàthadh an oidhche sin, dìreach slatan fo thìr. Tha sinn uile eòlach air sgeulachd na h-Iolaire, ach uaireannan chan eil sinn a' smaoineachadh mu na sgeulachdan as pearsanta. Am buaidh a bh' aig an tubaist air teaghlaichean, bailtean agus an t-eilean gu lèir. Bha sgeulachd eadar-dhealaichte aig a h-uile neach a bh' air bòrd an oidhche. Airson faighinn a-mach barrachd mun am buaidh a thug an Iolaire air aon teaghlach, chaidh mise còmhla ri eòlaiche eachdraidh sgìre Nis, Anna NicSuain, airson a bhruidhinn ri Calum Iain agus Peigi Greumach, a chaill dà bhràthair màthar air an Iolaire. Bha am bucas seo air a lorg ann am poca mòr a thàinig às an Iolaire a bhuin do Dòmhnall Dòmhnallach, aon de na h-uncailean aig Peigi agus Calum Iain. Uill, tha am bucas sin air a bhith san dachaigh seo faisg air 100 bliadhna. Tha sinn a' creidsinn gun tàinig e a-mach às an Iolaire. Cha robh sinne a' dèanamh, bhiodh sinne uaireannan a' coimhead ann, ach bha àraid cha robh ar pàrantan airson a bhith a' bruidhinn mu dheidhinn rud a thachair san dachaigh. An-dràsta 's a-rithist, thigeadh iad a-mach le rud. Ach 's e mìorbhail nach do thachair càil dha. Na bhroinn, lorg sinn Bìoball, dealbhan agus siabann, am measg tòrr rudan eile, a tha air a bhith anns a' bhucas son faisg air 100 bliadhna. Agus barraillean sa bhròg. Is mi, 's dòcha gur e sin 100 bliadhna a dh'aois. Cha deach càil aige riamh. Bha Dòmhnall air fhaighinn tòrr de na rudan seo nuair a bha e anns a' chogadh, agus bha fiù 's peilearan air a lorg a thàinig às a' bhlàr. Thug e falbh an fheadhainn a bha. Bha feadhainn ann a bha beò. Ò, mo chreach-sa, thàinig. Faighinn a-mach do mhiosa gu fear seo, chuir sìos. Seo, chuir feicealach. 'S e aon de na rudan as sònraichte a lorg sinn, leabhar-latha a bha Dòmhnall a' cumail mu dheidhinn dè bha e a' dèanamh agus càit an robh e. Air aon de na duilleagan faisg air deireadh an leabhair, bha seo air a sgrìobhadh: Peace declared, November 11th, 1918. A bharrachd air a' bhogsa, bha sgeulachdan beag eile aig Peigi agus Calum Iain mu dheidhinn dè thachair an oidhche sin. Agus bha Calum Thompson, fon number is 13, number 14. 'S e, Calum Mop. Calum Mop, bha e air bòrd a' Sheila. Agus 's ann a chunnaic e am pal aige, Dòmhnall, air a' chidhe. 'S e rinn e, flung his kit back over. 'S bha Sheila an dèidh tòiseachadh moving a' falbh bhon a' chidhe. 'S chunnaic e agus ghabh e agus chaidh e air cùlaibh an ath-oidhche. Chaidh e. Thug an Iolaire buaidh uabhasach air Eilean Leòdhais agus na Hearadh, agus airson ùine fada, bha e gu math duilich do mhuinntir nan eilean dèiligeadh ris dè thachair. Ò, cha robhas a' bruidhinn air idir. Ach cha robh ciall aca, bha e gu math cumhang. Cha robhas a' bruidhinn air. Cha robh. Sin an dòigh a bha iad a' dèiligeadh ris. Bha e cho goirt. Bha e cho, ò, bha e goirt. Chan eil mi nach tuirt gu... 100 bliadhna air adhart, tha pian na tubaist fhathast ri fhaireachdainn. Ach tha na sgeulachdan de na gillean calma seo a' maireachdainn beò, agus cha bhi iad air an dìochuimhneachadh gu bràth. Le dol fodha na grèine agus anns a' mhadainn, cuimhnichidh sinn orra.